Ka dong ka thaiñ San Chnong, ym em de le u man o kam u tæ u candidate na ka chnong Cham Cham. Hynrei da man le kam u tæ u candidate na kani ka thaiñ San Chnong, kawa ki paidbah da tip, wei da khut maya ya kani ka thaiñ ka yong i. Tæ hini por neiliang yong nga, kam u khon khynro yong ka dong ka thaiñ, da em o kata ka jingyoo jngai, da em o kata ka jingsñiaw khia ya ka lawei yong ki khon khynro ki yong nga ki yong phi ha kini ki sngi kiwa daw wan. Kamtæ da pynpyrkhat ka ya nga, hei wow psiah o cha kani ka party VPP, hei wow thoh o ka lad, wow thoh o ka luti, wow yakhmat, wow yalam ya kita ki paralok napoh yong kani ka dong ka thaiñ ka yong i, hei u lai ha kata ka luti kawa bha, yow ye u yoh ya kata ka jingkylla. Tæ hini por neiliang yong nga kam u candidate, wan nga da ka mynsiem kawa sñiaw rit, da ka mynsiem kawa sñiaw khia ha kani ka chnong Pynthor Sale, ka chnong kawa maya ka yong nga ka yong phi. Khut wer ya phi, to sñiawbha ya kylla thiah kylla dem, ya ei kata ka kti timun ka kti tidiang ka yong phi, hei wow jied ya kani ka party VPP, bad hei wow jied ya nga kam u kyrtong napoh kani ka 21 Tuber Wapung Chnong constituency. Tæ hini por neiliang yong nga, ka i ka kata ka nongrim kawa nga ye ñiaw pachat ha pyrdi yong phi ki paidbah kiwa bun kiwa ai, wa ka nongrim hi yong ka party, lai ka chirup wa ka nongrim hi yong nga kam u candidate na kani ka dong ka thaiñ ka yong i. Ka i ka kawa hakhmat duh neiliang yong ka party VPP, kwah i u pachat ha phi, toh i kwah i u yoh ya kata ka jingsynchar khadar kawa khuid kawa suba, ka jingsynchar khadar kawa em kata ka jinglailuid, ka jingsynchar khadar kawa man salonsar. Tæ hijui por le neiliang yong ka party, ka i ka kata ka nongrim kawa ar, i mih i chakhmat, hei u pynsñiawthoh ya ki paidbah yong ka dong ka thaiñ kiwa em ha ki bynta kiwa phær wa phær, hapoh yong ki constituency wa phær wa phær, wa neiliang yong i, neiliang yong ka party, yoo iwa kat kam u man katæ, ka jylla ka yong i man ko kawa da hiar bha chatre, khamtam ha ki kam bam sap bam pong. Neiliang yong ka party ka yong i, neiliang yong ka party VPP, thoh i ka lad, wow pynduh jait, wow pynduh khong i ya kata ka bam sap bam pong kawa i yoo iwa da chyrkhei hapoh yong kani ka jylla ka yong i. Kamtæ neiliang yong ka party, da mih i cha ki paidbah, hei u pynsñiawthoh ya kata ka nongrim. Hynrei khlem da phi ki paidbah wym ye u leh i, wym ye u pynduh jait i le iwa da em iwa da thrang ha i. Booh ka jingkyrpad ya phi ki paidbah kiwa maya, kyrchan ya kani ka party ka yong i. Ei ka lad ha kani ka party ka yong i, hei wow mih i chakhmat, hei wow yakhun i ya kata ka thma yong ka jingbam sap bam pong, yow ye u pynduh jait ya kata ka bam sap bam pong, yow ye u pynthymme da kata ka jingim kawa thymme, da kata ka luti kawa thymme, yow ye u wanrah ya kata ka roi ka par, ya kata ka phuh ka pheiñ, ya kata ka synchar khadar kawa miat kawa bha ha waroh yong ka dong ka thaiñ ka yong i hi waroh kawi. Tæ hini por, yoo iwa kat kam u man katæ, ka jingeh ha man la wi pa wi, lane ha man la ki chnong kiwa em hapoh yong kani ka jylla, yoo iwa da chem skhiat i chibun kita ki jingeh, khamtam hei khih hei khan, hei kamai hei kajih. Ka i ka kata ka luti kawa ye u pynkylla dur, kawa ye u pynthymme ya kata ka jingeh cha ka jingsuk, toh da ka synchar khadar donhi. Tæ ka synchar khadar, ka i wan kawa ye u pynkup bor, toh da phi da nga ki paidbah. Lada phi da nga ki paidbah, jied phi ya kata ka luti kawa bha, jied phi ya kata ka luti kawa khuid, ka synchar khadar le ong i phi daw man ko toh ka synchar khadar kawa khuid. Manda khuid ka synchar khadar, ka jinglong jingman yong ka jylla daw man ko kawa khuid, daw man ko kawa paka, daw man ko ta ka hok ka yong phi ka yong nga, u yoh i ka ha la ki jong ki kti ki yong i. Tæ hini por, kam ka dak kawa i sñiaw khia i neiliang ka party, da pyndap pynsñiaw i ya kata ka nongrim kawa i da yoo i, wa da emkam noh u pynthymme ya kata ka luti kawa rim da i, ne da nga da phi ha kini ki sngi kiwa daw wan. Tæ kamtæ neiliang yong ka party VPP kawa i da tip i toh, wa da khut maya bun sien hei dur yong symbol kawa i tip i toh u prah. I kwah i le u jied, kwah i le u buh ya kani ka symbol prah ya kani ka party ki yong i, kwah i le u yoh u peh noh ya uta u stait wa da bun bha ha kani ka dong ka thaiñ ki yong i. Tæ yoo luti wa da ka jingchaniah, da ka jingkyrchan ki yong phi ki paidbah, khlem ar ka tien, wa daw yoh u peh ya kita ki stait, yow neh sa du ki met donhi. ha kani ka jylla ka yong i. Hawa skhiat, mih i chakhmat ya kani ka kam, sañ hima sima, ymtoh du kar u wanrah ya kita ki roi ki par, ya kita ki skim bun jait, kiwa em ha ki dong ki chnong kiwa phær wa phær, kiwa toh poi ha ki yung ki sem kiwa phær wa phær. Hynrei na liang yong i, na liang yong nga kam u candidate, mih o chakhmat wan tyrwa ha phi, lada phi kloi phi jied, lada phi pynkup bor phi ya nga, u man kam u tæ u chakri yong phi, ka bynta kawa khmat dooh, toh man i yow ye u thaw ya kita ki policy, yow ye u chna ya kita ki aiñ ki kyndon hapoh yong ka District Council kawa i tip i toh ka jhat. Yoo i kat kawa man kat tæ, ka policy kreh kam hapoh yong ka District Council da man ki kiwa synjor. Ileh man ko kawa synjor wa ki nongchong chuki hapoh District Council man ki toh kita kiwa chong heitai, khlem em kata ka jingyoo jngai, hei wow chna thymme, hei wow pynskhem ya kata ka aiñ kawa da em hapoh yong ka District Council. Ju yoo i leh na ki por cha ki por, ki nongmihkhmat kiwa da man leh ki CEM, ki deputy CEM, ki ex MDC, kiwa da yakhun biang ya kani ka MDC, da ong ki leh kwah ki yakhun, lada ki paidbah jop, lada ki paidbah pynjop ki ya ki, yow pynskhem ki ya kata ka District Council. Sñiaw sarom u ong wa ka District Council da em ko hapoh ka Sixth Schedule. Hei sap toh u ong ki, lada ki paidbah jied lane pynjop ki ya i, yow pynskhem i ya kata ka aiñ, ya kata ka rule, ya kata ka constitution yong ka Sixth Schedule, yow pynkhlan bor i ya ka District Council. Kata toh ka nongrim wa i, na liang yong i kwah i u pachat ha ki paidbah wa ka District Council emkam toh u pynskhem chwa ya kata ka Sixth Schedule, yow ye u pynkhlan bor ya kata ka District Council. Tæ hawa skhiat yoo iwa kat kawa man kat tæ, hapoh yong ka District Council da em leh bun jait ki jingduna, khamtam ya kiwa kreh hapoh District Council, wym em leh u yoh ki ya kata ka bai nong sngi ka yong ki, wym em leh u yoh ki ya kata ka tulop ka yong ki, ki ya ka kamram kawa hakhmat dooh, kam kiwa chong hata hapoh District Council, toh u leh ki na bynta yong kita kiwa kreh. Yoo i skhiat wa em leh ki skur kiwa phær wa phær cha ki chnong ki thaw kiwa phær wa phær, kiwa da pait dang yoo da ka District Council, da em leh ki nonghikai kiwym ju yoh tulop da ki snem da ki snem. Hawa kat ya ki nonghikai dang nud ki pynduh tulop, ki ya ka kata ka jingchngaiñ ya ki khon ki kti ki yong nga ki yong phi. Hawa ki nonghikai ym yoh ki ya kata ka jingsu kawa biang, kamnu wan tista ki cha skur, wan e jinghikai ya ki khon ki kti ki yong nga ki yong phi, khlem da kata ka bai nong sngi. Nga ong ya phi ni por, ki paidbah kiwa maya yong kani ka dong ka thaiñ ki yong i, pyrkhat thymme, pyrkhat ya ka luti kawa bha, kawa saiñdur ya kata ka lawei ka mynret mynstep mynkawi ki yong ki khon ki kti ki yong nga ki yong phi. Jied ya kani ka party kawa em kata ka nongrim kawa skhem, kawa em leh kata ka jingthrang ka jingangnud, hei wow wanrah thymme lane u pynkylla dur thymme ya kata ka rukom kreh kam yong kini ki sorkar kiwa em hei bor iwa em katni. Hawa skhiat yoo iwa kat kawa man kat tæ, hapoh District Council wa ka aiñ wa thung kreh thung khih leh da man ko kawa da khang, tangwa ka kam sop sop sip sip dang lai chaphrang. Tæ ki ya ka na liang yong i, na liang yong ka party VPP, lada phi kam ki paidbah jied lane pynkup bor phi ya i, na liang yong i, ka thong kawa hakhmat dooh booh i hapoh District Council, wow chna ya ka policy thung kam thung jam, yow yoh kita ki khon khynroo u psiah kam psiah jam, deiwa yaleh ki hawa chit hawa chi, hawa yoo lang ka pyrthai, kat kiwa stad ye ki u yoh, kiwa duna hi dang sah hadien yakhun wan hawi por. Tæ na liang yong i leh da booh i ya kata ka thong hapoh yong ka manifesto ka yong i, hei wow pynap, hei wow pynsñiaw i cha phi ki paidbah ki paidplang, hei wow em phi kata ka jingchngaiñ, hawa em phi kita ki khon khynroo kiwa da em ha kata ka kyrdan kawa phær wa phær, ha ka jingnang jingstad kawa phær wa phær. Yoo i skhiat wa kat kawa man katni, lada em kita ki longyung longsem, kita ki bei ki pa kiwa da em khon em kti, wym em de u phah ki ki u chare masi, ym em de u phah ki ki cha ka kam rep kam riang, yoo i da pynchlur ki ya ki ha kata ka kam lai skur lai stad. Ka ya ka kata ka kam lai skur, hei wow thooh ya ka jingnang jingstad, hei wow em leh ka jingkyrmen, wow yoo ki i ha ki kyrdan kiwa phær wa phær, u man ko leh ka lad ya i, u man ko kam ka lad wow yoh i ya kata ka jakpoh yong i, Lyngba kata ka jingem yong ka jingnang jingstad ka yong i, hei wow psiah i cha ki department sorkar u phær u phær, u thoh ya ka lad, u yoh kam yoh jam. Hynrei kat kawa man kattæ, pynsñiawsih ka i khon khynroo. Yow i khamtam na kani ka dong ka thaiñ ka yong i, da bun le kata ki khon khynroo kiwa da nang da stad. Hynrei lada phai cha kata ka laiñ thung kam thung jam, man ko, pynman ko le iwa dang ar ka tin. Kamwa dep klam da u heh ne, da ong u chwa wa apply, da tip chwa, da em kiwa kreh. Hei jingskhiat, itæ wa klam u tne wa heh, man hi ko le ka jingskhiat. Nga la kam uwi u khon khynroo, wa da em kata ka kyrdan, kawa dang man ha u khian le, da jooh i chim mynta ha u thoh kata ka lad ka luti. Wa mih chakhmat, wa apply ya kata ki kam sorkar. Hynrei, mem u man ko, ko jop. Yow iwa, ka jingthung kam thung jam, hapoh yong kani ka jylla yong i, mem u man ko, ko khooid, mem u man ko suba. Neiliang yong i, neiliang ka party, lada ki paidbah jied, lane pynkup bor ya i, ha kani ka bynta ko i lai. Yow luti wa, ha u 18, le yow poi cha ka bor, yow ye u chna ya kata ka majority yong i, yow ye le u pynkylla dur ya kata rukom thung kam thung jam, hapoh yong kani ka jylla ka yong i, khnang wa ki khon khynroo, kiwa em kata ka jingnang jingstad, yow em ko kata ka jingkyrmen ha ki sngi ki yong ki. Tæ hini por neiliang yong nga, ym pynslem de i jingklam, sa chisien de wa khut wer ya phi waroh, ki paidbah kiwa em ha kani ka madan, ha kani ka thaw, wow ya kreh chitom lang phi, hei wow ya emlang phi chirup wa kani ka party, chirup wa nga, bad khamtam ya ki para nongchong chnong yong kani ka chnong Pynthor Sale, wow sñiawbha phi, wow e kata ka jingkyrchan kawa pura, wow e kata ka jingkyrchan kawa radbah, ya nga kam candidate napoh yong kani ka dong ka thaiñ, ka yong nga ka yong phi, khnang wa yow ye u yoh ya kata ka jingthrang ka jingangnud ka yong i, hei wow wanrah ya kata ka jingkylla hapoh yong kani ka jylla hi ka yong i waroh kawi. Tæ hini por, khlem da pynslem, ei khublei, kitbok kitrwiang ya phi waroh, ki paidbah kiwa wan cha kani ka jingyalang. Ei wow yoh phi ya kata ka met ka phad ka yong phi, ko chait wa nang, u yoh phi ya kata ka khih ka khan ka yong phi, ka kamai ka jih ka yong phi, ko bha ko miat, yow nang ye chooh chooh phi u chakri hok ya ka yung ka sem ka yong phi, ya ka chnong ka thaw ka yong phi, bad kamjooh le ya ka ri wa ka jaitbynriew ka yong i. Tæ hini por, kam u pynkynmoo sa chisien, wa kat wa kam ki khon yong ka 21 Tuber Wapung chnong constituency, wa ha ka 21 tarik, u sñiawbha phi u ya mih rynti dang step, hei u yeng phi ha ki laiñ, u e phi ya kata ka muhor ksiar ka muhor rupa ka yong phi, khlem da kata ka bor, chah thied chah dai, rai ha ka mon kawa laitlooid ka yong phi, u jied ya kani ka party yong i, wa ha u 21 tarik, u chon phi hei dur yong u prah, wa ha u 24 tarik, yow yoh u khait yow toh soh yong ka jingjop. Ka jingjop ka yong nga, u man ko ka jingjop yong ki paidbah yong ka constituency hi waroh kawi. Nga u man o kam u chakri u yong phi, lada phi jied phi ya nga ha kani ka kynti. Tæ hini por, khut wer ya ki paidbah nongkyrchan, u ya yeng phi, u ya snoh kti lang phi ya i. Kam ka dak u kyriew pynneh ryngiaw i ya ka pyrtuit yong ka symbol ka yong i. Kam ka dak ko yeng tylli, hei wow pynduh jait i ya kata ka thma yong ka bamsap bampong. Ki paidbah kiwa dang em chalai le sñiawbha ya psiah. Kam ka dak ko e mynsiem, kam ka dak ko e sñiaw. Ha u prah! Ha u prah! Sa chisien biang. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Khublei chibun, khublei chi hajar nguh, u Blai kyrkhu ya phi, iwi pa iwi.